अरे अजय, मैं तो थारा मारे परेशान है यार। अरे जितेन भाई, अब मैंने कई कर दियो यार? अरे कई अनोखी थारी सगाई हुई कई, जो 24 घंटा लग्यो रहो इना फोन पे तू? अरे हमारी भी सगाई हुई, हमारो मांडो हुओ है और इतना बड़ा बड़ा छोरा छोरी है, पर थारा कई हरकत नी करी हमने। अरे जितेन भाई, तमारो जमानो अलग तो हमारो जमानो अलग है यार। कदी बात नी करा नी तो लड़ाई हो जाए यार। बात नी करे तो लड़ाई हो जाए, बिठा लीजे तू माथा पे, फिर ब्याव बाद रोतो रहीजे जिंदगी भर। अबे बात करना में जिंदगी भर कसे रोऊं मैं यार जितेन भाई? असे तू दिन रात बात करेगो नी इना मोबाइल पे, तो वो माथा पे चढ़ के बैठ जाएगी। इत्तो सो डर नी लगो थारो, फिर अगर तूने डरे ही नी तो फिर समझ लो होगी लड़ाई। हेलो, हेलो। अरे कई नी, कई नी, वो तो सब रोड पे चिल्ला चोट कर रहे हैं यार, तू थोड़ी देर चालू रख जो। अरे जितेन भाई, उने सुन ली यार, तम अभी कई लड़ाई करवाओगा कई? चलो। हाँ, अब बोल। अरे हाँ, हाँ, थारे सैमसंग को ही मोबाइल दिलम्मा। अरे हाँ, परमेश्वरी, थारे 10,000 को दियो अम्मा। अरे अजय, तू इन्हें बात करने का चक्कर में कई का दिन बर्बाद हो जाएगो। अरे असे कसे बर्बाद हो जाऊं मैं यार जितेन भाई, मैं तो दियो अम्मा। अन 10,000 को ही मोबाइल दियो अम्मा, वो भी सैमसंग को। हाँ, थारे सैमसंग को मोबाइल दिलम्मा, वो भी 10,000 को। कई? चांद तारा तोड़ लम्मा? अरे बेंडी, वो तो गाणो थो कि तेरे वास्ते मैं फलक से चांद तारे तोड़ लम्मा। थारा बाप ने बोया था कि मैं चांद तारा जो तोड़ के लम्मा? अरे जितेन भैया तो बहुत जोम के नाराज हो गई यार। नाराज हो गई? अरे बेटा, अभी थारो मांडो तो हो जान दे, फिर तो मारेगी भी सही थारे वा। मत मान मारी बात तू। हाँ, हाँ, तोड़ लम्मा थारे लिए चांद तारा, मैं तो मजाक कर रियो थो। अरे हाँ, हाँ, ठीक है यार। क्यों, फुल्की खाएगी कई? नी खाए? तम खाओगा कई जितेन भाई फुल्की? फुल्की? अबे फुल्की खाने को टाइम है कई यार यो? अपन रोटी खा के आए नी अभी। अरे मैं तो खम्मा यार जितेन भाई, तम भले ही मत खाओ। हाव जदे तू खा ले, अपन मिला सांझे। हाँ। हाँ, तू भले मत खा, मैं तो खम्मा। आ गो मुंडा में पानी तो। ले, मैं अब असी कह रियो थो, फुल्की खा लेने दे यार, थोड़ी देर से बात कर लेंगे। हाँ, हाँ, कर ले, ले, कर लूँगा मैं खाते खाते। भैया, फुल्की लगा जो। हाँ भैया, ये लो। अरे हाँ, थारे कह दी नी, सैमसंग को मोबाइल दिला दूँ मैं, और कई चाहे? हार? हार भी दिवा दूँ बस। पायजब भी? हाँ, पायजब भी दिवा दूंगा। हाँ? हाँ, क्यों, मैं असी पूछ रियो थो पानी पड़ रियो कि नी थारा इन्हें? नी पड़ रियो? हाँ, मैंने तो मजे को पड़ गो यार। हाँ? ओ नो! तू तो गया बेटे। भैया, 1000 की हो गई, और लगाऊं क्या? हट! फोन रख, थारा चक्कर में 1000 को टोपो पहन लियो मैंने। भैया, 1000 रुपया तो नी है, मा कन 500 रुपया है। अच्छा, 500, इतना 500 दे दे और बाकी पैसे के बर्तन धो दे जाके। चला।